Khristian Labu la number 293, Ka lungthim gitlo buak nung hi. Ka lungthim gitlo buak nung hi, ka temple a chansak in, a chansak in, a suk ahi, a suk ahi, aw ka Lalpa, hung tuang in, hung chêng zing in, la umna chu, la umna chu, la umna chu, la umna chu, hung tuang in, pakna a ding, la umna chu, la umna chu, hung tuang in, pakna a ding. Aw khatvei bek kimu le hi, aw khatvei bek kimu le hi, khatvei bek nang hung mu le, bel hoina zosia sâng in, a le za in, a le za in la hoi zo, hung kipiak ka, hung kipiak ka, hung kipiak ka, hung kipiak ka, nangma kiang a chêng dingin, hung kipiak ka, hung kipiak ka, nangma kiang a chêng dingin. Aw lim thang ka gitlo na hi, aw lim thang ka gitlo na hi, ka thagau hi hung tam in, ka chingte en him a um, hung leng in, hung leng in, zingsol a si, zingsol a si, la hung vâk le, la hung vâk le, la hung vâk le, la hung vâk le, ka lungthim kipak ta na, la hung vâk le, la hung vâk le, ka lungthim kipak ta na. Pathian chibai bûk hitiu. Aw Lalpa, ka lungthim zosia'n la kiang ah kipak thu ka hun gen hi. Pathian te ma-âng ah chun nangma pâk in la sâng ka, la temple thiangtho lam nga'n chibai hun bûk ing ka tin, la ngilneina leh la thutak ziakin la min pâk in, nang in la min leh la thu chu thil zosia chung in la chawisâng ta ngal a. Pathian kiang in pauchap hitiu. Lalpa, tuni tâk tiang nangma'n hun pha lei siampiak a, Home Crusade program ka luguang galteu sunzawm kit zel thei ding ka um ziak un, lopinate, chawhenate nangma ka hung piu ahi. La hepina ziak bep ah hun pha mu ka hi ti ka kiheu a, tuzan hun in le Lalpa, la thu leh la hung kipawlkhawm kit dingin ka kisau a, lungsiat tak mai in ka program uh ka hung pan tau a, chia zel ding ka hinau hin nangma'n la Thagau Thiangtho nei umpi inlang, ngaithatute le nangma'n Lalpa, a umna mun chiat un Thagau Thiangtho in a lungthim kotteu honpiak inlang, na'n pawl inlang. Tichun Lalpa, la thu leh la kipawlkhawmna hun nuam tak mai, zia Home Crusade tungtawn ah hin nangma'n ei neisak dingin la Thagau panpina, la panpina ka hung don kit uh ahi. Lalpa, tuni tâk hun ah hin thiltu tamtak a um ui ti ka heu a, nangma'n amau â dingin le ka hung dotpiak u. A in munteu, amau mimal a la ente le la Thagau in umpi inlang, a lungthim uh thu gen dingin le ka hung don kit uh ahi. Thugentu ding ngei le nangma'n Lalpa dinpi kit inlang, tichun Lalpa, ngaithatute â ding ah thagau lam maljawlna ka dotnau leh, kalsâng se bena ka neinau leh, Lalpa, nangma ka hepi zawk semna ding uh, la thu la maljawl tasa ma tungtawn ah mal hung jawl ah, a thugentu nangma'n hung dinpi ding le ka hung don kit uhi. Pâkna la hung sa dingtu, pâkna la puitute ahiu a, pâkna la nangma ka hung pâkna ding uh, ka hung sakkhawm dingteu le hita hilang, ka bawl ding bangkim uh la khut thiangtho in ka hung lân u. Nangma'n mualpho lo ei panpi, ka hun uh ei zawpi dingin la khut thiangtho kikolsak in, ka Lalpau doi tak Jesu min in ka don uhi. Amen. Thupuan ngaitha zom i tin u. Tuni tâk ni 12, tha nga, kum 2020, dâk 7, Home Crusade program ah thugentu ding i revival speaker Tangval M. Sasang ahi. Zing ni 13, ni nga, kum 2020, dâk 7 nitâk lam ma in i revival speaker u Tangval M. Sasang a pat in Pathian thu ngaitha kit ding i hiu. Ni 14 pat a ni 16 khu revival speaker Pu Kamzathang a pat in Pathian thu ngaitha zom ding i hiu a. Pathian ni, ni 17, zingkâl lam in Reverend R. Lalhmingsanga, Administrative Secretary hintin, nitâk lam in Reverend C. Lalrinliana, KKP leader hi ding ahi. Zia chan chu i puan lawk thei u hen la, muntin gamtin ah suapi u leh nau, kochuam mipite, Home Crusade program hi a la en chiat ding leh thagau lam ah khanletna i nei chiat thei dingin pauchapna tawh in mun a tel a pang ah, a la sim chiat sek dingin Pathian min in a vêl in i kichial thak u hi hen la. Tu'in Pathian thu ngaithâkna lam lût to dingin kisai tin u. Tuzan ah Pathian thu ei genpiaktu ding Tangval M. Sasang i revival speaker uh, Pathian kithuapina chang ah hun man tam tak lua dingin i ko tau ahi. Kipâk um a, tuzan hun Lalpa'n hun man tam tak ei siampiak kit a, Pathian thu a chan neikhawm theina lai ei pui ziakin Pathian a masa'n lopina i piau ahi. Tuzan hun ah hin Pathian thu ah sau lo a la holimkhawm kit dingin kingaitua hi tin uh. Tuzan hun ah hin thupi ding ti in ka hung tel chu ahileh, Sual sil thiang a ngaidam ti thupi mangcha in Pathian thu gen ka nuam a. Zan tâk hun ah khan, Phazaw mang ah Pathian kipuanna ti thupi mang in i la holimkhawm u. Tuzan hun ah hin a maban sawn in, Sual sil thiang a ngaidamna ti thupi mangcha holim ding i hiu. A masa'n Pathian kiang pauchapna vak nei ing ka. Lalpa, taksa damna lei piak bep hilo in hun pha lei siampiak ua. Tuzan hun a nangma chanchinpha thu gen kit thei ding ah damna lei piak ziakin la kiang kipâk thu ka gen ahi. La thu hing tak a gendok thei dingin ka lungthim ngaituana leh ka taksa leh ka hinna ei thunun piak inla, la lopina puangdok thei dingin ka hun zosiau leh keimau hinna ka Lalpau Jesu min la khut in ka hung kikolsak ahi. Amen. Bible châng ding un, Hebraite bung 1na châng 3na hi sim in mun ni mun thum a la sim tha dingin, zan tâk ah i simna ban u Hebraite bung 1 châng 3na, chuleh bung 12 châng 24, Johan lekhathot pakhatna bung 1 châng 7, zia sia hi vak sim hitiu. Ama chu a lopina lak ah vâk pha pen leh a hina a Pathian hi mêl tâk lang a, hi mêlphatu leh a thilhitheina chu a bangma zosia tung dingtu ahi. I gitlonateu ama ngei in a hung sukthiang zaw nung in, chungnung pen ah thuneitu pen changlam ah a hung kichu tai. I gitloteu ama ngei in a hung sukthiang zaw nung in, chungnung pen ah thuneitu pen changlam in a hung kichu tai. Bung 12, châng 24. Chuleh, thuthung thak palai Jesu kiang ah thisan, Abel thisan sâng ah thupha zaw genna, kithena hung khawm dingte chu la hi zaw uh ahi. Johan lekhathot pakhatna, bung 1 châng 7. Himaleh, ama chu vâk ah a um gual in, eimau le vâk ah i khawsak ua chun i kipawlkhawm dial dial uh ahi. Tichun, a chapa Jesu Khrista thisan ah chun gitlo zosia kipat ah silthiang i hi tau ahi. Lalpa'n a thu i leng uh hethiam thei dingin malei sawmpiak hen la. Zan tâk hun ah khan, phazaw mang ah Pathian kipuanna ti ahi. Ahileh, tu zan hun ah hin sual silthiang ah ngaidam ti thupi hi ka vak gen nuam a. A kichet zawk sêm theina dingin i thupi hin pani khaikhawm in, zia gual hin vak gen chian leng, a genna pen chu mihiamte puksiatna leh dindaw kitna ti hi i thupi'n a tup pen leh a genna pen chu ahi. Mihiamte hi hukdam ngai a kihi, tatdaw ngai a kihi. Bang ziak ah tatdaw ngai hem ti leh, mihiamte chu sual ah a la puksiat tâk ziak un, zia a puksiatna mun ua kipat ah khan hukdaw ngai, tatdaw ngai ah panpi ngai ahi. Mihiam puksiatna ti hi a masa'n ka vak gen nuam a. Sual silthiang ah ngaidam ti ahileh, sual silthiang ding, sukthiang ding, ngaidam masak ding, a phalo, a nente haw kha sukthiang masak ding tina ahi. Zia tak ah sukthiang ding chu bang hem ti leh, mihiamte gitlona sual sukthiang ding. Mihiam hi a thucham ah ama ngawn ah a la puksia ahi pua, a puksiatsak khat um tina ahi. Mihiam gitlona leh sual ah a hung puksiat patna hi van kidona ah gual lelpa Lucifer leh a kaizatamte van ah kipat ah sat thâk a hung um a, lei lam ah del thâk a um pa khan, Pathian ka do in ka zo ta pua. Van ah kal ding ti leng la van ah ka kal to thei ta pua. Pathian do ding ti leng la ka zawlo sa ahi tai ti hi a kingaituana hi dingin ka ngaitua. Zia gual ah kingaise tak ah um chu Pathian do ah suknat theina ding lampi hawl in, ni khat chu idea khat a hung gudok a. Keima'n ka hedok tai. Chiang ka tin Pathian in a siam mihiam Adam leh Evi, nisua lam ah Eden huan ah um chu va thêm ing ka tin ka thep puk ngei ngei leh Pathian lungthimna ding ahi ti hi a hechian ma ma ahi. Zia hi Pathian lungthim ka suknat theina leh Pathian ka do theina um sun chu ahi ti in Adam leh Evi chu a va thêm ahi. Zia tak ah hin Adam hin Pathian dan thupiak a la palkêk ah hin surrender a la kibawl hen la, gilo ka hi ti in Pathian kiang in ngaidam a la don leh ngaidamna chang in a ka ti ahi. Ahinla ama hin a gitlona, a sualna hi a hedok zo lo a diam? Ahiloleh ama hi thiammaw a kichan him him pua. Nang in ka umkhawmpi ding ah lei piak numei hin, a ti. Nang in numei ei pe lo leh chun zia gual sual hi a la bawl lo ding ka hi ti in a masapen in Pathian a mawsak ahi. A panina in, numei in ei pia ka ne ahi a ti leh, ama thiam ah kichan in numei chu a mawsak tei tei nalai ahi tina ahi. Zia hi Adam puksiatna hi in ka he. Adam gitlona leh sukkhialna ziakin a suan leh pâkte zosia chu migilo in Pathian in a simkhawm ta ahi. Tunin Adam puksiatna chu mi zosia puksiatna ahi. Adam masa chun mi zosia chu a gitlosak in a puksak a. Tuni hun ah hin ei u le gilo sual i hinau hi Adam suan leh pâkte i hi ziak uh ahi. Adam puksiatna kisik hen la, a pêt ah khan Pathian kha a la bêl hen la, ngaidam don leh chu ngaidamna khat chang thei mai thei. Ahinla tuni hun ah hin i vak gen nop chu ahileh, Eden ah Pathian in Adam leh Evi a umsak ah khan, a nop dan tak ah um dingin, huan a theigate zosia leh la du du la ne thei ui ti in zalenna freedom a pe masa ahi. Zalenna a nop dan dan a um dingin a pe masa, a zaw in dan thu khat a zuisak ahi. Huan lailung tak ah sia leh pha hetna theiga hi vang la nêk lo ding uh ahi. Dan thu khat a pe khawm a, zia dan thu chu a zui lo uh ahileh, a action ding le a genkhawm ngal a, la nêk ni ni chu thi ding la hi, ti in Adam in theiga chu a ne, a pet pet in a taksa kha a thi pua. Himaleh, Pathian thu a guitung tho tho ahi. Langkhat lam ah chun a pet pet khan Adam kha a thi pua. Pathian thupiak leh Pathian dan thu chu a dik lo a hem ti thei in a um. Himaleh, zia tak ah Eden a gitlona, Adam puksiatna, Adam thiamlo chansak kha kua hem ti leh dan thu kha ahi. Nêk in ti dan pen kha a zui ta pua. Theiga chu a nêk phat in Adam chu a puksia, dan zui lo ahi. Dan in, Eden a dan hin Adam leh Evi chu a thisak a, thiamlo a chansak a, a mawsak tina ahi. Zia tak ah Eden gitlona, Eden virus ti mai hitin, Eden gitlona pen kha Adam hin a mandok him him pua. Gitlona chun Adam thagau mit chu a sukthum piak a, a lungthim ngaituanate a sukthim piak a, ama a sual um chu a mandok zo lo ahi. Ama a sual um chu a mandok zo pua. Sual leh bawlkhial ahi lam le a kihedok lo ahi. Himaleh, zia gitlona sual chu mihiam ah chun a chêng zing a, a bei diak puai. Pathian in mihiamte chu sukdik a nuam a, siamphat ding a nuam a, lei leh van a la kikhen ta, Pathian leh mihiamte kizopmatna a la tan ta pen chu zopmat kit ding a nuam a, himaleh zopmat theina ding chance a um lo ahi. Lam chuam chuam in Pathian chu a la kipuang a, zan tâk ah i gen gual in, Pathian chu lam chuam chuam in a zawlneite, ahilo thil le thil dang dangte mang in a la kipuang a. Zia hung kipuanna kha bang ding ah kipuang hem ti leh, mihiamte leh Pathian kizopmat kit theina ding ahi. Zawlneite mang in thu puang maleh, mihiamte leh Pathian chu kizopmatna tak tak hi a um theilo ahi. A tawp in, Sinai tâng in Pathian in dan thu a la pia. Sinai tâng ah dan a la piak pen kha mihiamte â ding ah chun lauthawng um tak ahi. Sinai tâng ah Pathian in Mosi kiang ah dan a pia. Sinai dan chun mihiamte zawlo ding a lausak a. Sinai a dan chu felna dan ahi. Fel ding ah mihiamte a phûtna ahi. Thiangtho ding ah mihiamte a phûtna dan ahi kit ahi. Fel ding, sep ding, bawl ding ti in Sinai dan chun mihiamte a la phût tap a. Zia dan thu hin mihiamte chu a lauthawngsak a, a beidonsak ahi. Dan thu ah chun kuama thiam chang zo a um lo ziakin, dan thil hi ziak le thilbawl ziakin mihiamte thiam a chang zo puai. Cholni chang in Sabbath ni la nit ding uh ahi, a ti. Sabbath ni a chang a, cholni in nasêm lo in a um a. Himaleh mihiam a sual kha a chawl diak pua, lungthim sia a chawl diak pua. Ahilole, duâmna kha a chawl diak pua, kiletsakna kha a chawl diak pua. Cholni chang maleu, amau a sual kha a chawl diak pua, a mihina a tisa kha a chawl thei diak lo ahi. Tulai khang a gen ding hileh, ei gam sung a mite hi vak gensak ding hitaleng chu, cholni a hin ka business hi ka lawt ding hi ti zaw mai thei. Ahiloleh cholni hi na poimawte haw, u leh naute vena dingin a phat chu um ten hi i ti mai thei ui. Himaleh maw, mihiam a hin dikna um lo ahi, mihiam a hin phatna um lo ahi ziakin, mihiam hi a gilo mawngmawng ahi ziakin dik theilo ahi. Pathian in mihiamte sukdik gua in theitawp in pan a la. Noah hun a khan tui sâng a letsak a, mihiamte chu a sumangthai tap ahi. Midik Noah leh a insung mite hukdok a, amau suan ah kipat ah chu mihiam midik siamdaw ding a ti ahi mai thei. Himaleh Noah leh a suante kha le a dik thei diak lo ahi. Zia hin Pathian kampau chu, keima'n tui sâng letsak ta pua'ng ka tin, tui sâng let in mihiamte le gawt in sumangthai ta pua'ng ka. Mihiamte a dik theilo mawngmawng ahi ti Pathian in a hechian in a muchian talua ta ahi. David chun, ka nun gitlona gilpi'n ei la vop a, gitlona thisan a hin in ka um a, a ti leh, gitlona thisan a kihing le, gitlona gilpi ah kipat a hung piangdok kit mihiam chu a dik lo, a gilo sa tina ahi. Zia gual a migilote sukdik gua maleh Pathian in a sudik thei pua, mihiam a hin a dik thei mawngmawng lo ahi. A sukdik guatu chu a beidong tina ahi. Pathian in nasa tak in mihiam sukdikna dingin pan la sek maleh, mihiamte a dik theilo ziakin keima'n tui sâng let in sumang ta pua'ng ka. Zia hin Pathian chu a beidong tak zet ahi ti hi a suchian ahi. Tunin Eden sualna hin tuni tiang ah hin i lak un na a sêm zing a, Eden sualna hin ei manchâk zing a, eimau a sual um hi i mandok theilo ahi. Adam hin ama a sual um leh a gitlona a matdaw theilo gual in, Setan in ei kân ziakin eimau a sual um hi i mandok theilo le ahi mai thei hi. Tuni hin ei kântu hi bang a hem ti hi ngaitua thak kit leu hin doi um ka sa ahi. Sinai tâng dan chun mihiamte chu a lauthawngsak a, a beidonsak ahi, zawlo ngawngkol a liang in a bât piak tina ahi. Sêm in, bawl in, hing inla ti ahi. La sep phat a, danthu la zui leh malsawmna chang inla tin hing ding la hi, dam ding la hi, la zui lo leh thi ding la hi ti hi Sinai tâng ah dan chun a thupiak chu ahi. Cholni chang in a ti, cholni changlote chu suang ah selup ding, angkawmte chu suang ah selup ding, a zui zawlo ngeingei leh thi ding ahi. Sinai dan hin mihiam zawlo ding a lauthawngsak ahi. Himaleh, tuni hin i vangphatnau chu Adam suante hi chiat chiat leu hinle, Mosi hun ah mite thungaithâk tawh ei uh thungaithâk hi a kibang lo ahi. Mosi hun a mite chun Sinai tâng dan chu a ngaithau a, a lausak a, zawlo ding a lauthawngsak ahi. Ei un vang Kalvari tâng dan chu i ngaithau a, Kalvari dan chun, keima'n ka zaw piak tai, keima'n ka sep piak tai, ka hung zaw piak tai ti dan thu i ngaithau ahi. Hallelujah. Tunin i thungaithâk uh a kibang lo ahi. I vangphatna lian tak uh chu ahi, bawl in ti ahi zaw pua, keima'n ka sep piak tai ei ti hi i vangphatna thupi pen uh ahi. Zia hi mihiamte puksiatna chu ahi. Himaleh maw, tuni hun ah hin i vak gen nop chu, mihiamte puksiatna leh dindaw kitna ti hi i vak gen chian guat dan uh chu ahi. Eden a pûkse ta mihiamte kha Pathian in sukdam kit ding a nuam a, ama tawh kizopmat kit ding a nuam a, theitawp in pan a lai. Gitlona sêmtu kha kua? Mihiam ahi. Kua'n sepsak i ti leh, Setan in, Diabol in a sepsak ahi. Mihiamte'n phuba i lâk phat tak ahileh, thil hi khialtu, a sual pen, a maw pen kha khet a khet lup mai ding chu mihiamte phuba lâk dan ahi. I Pathian phuba lâk dan chu zia chu ahi zaw pua. A sukhialtu, a sukkhialsak, a mawsaktu pen kha tha ding, a saltâng pen, a maw pen hukdaw ding ti ahi. Lalpau Jesu khawvel ah a hung a, Judate chun, Judate lal ding a hung hi ti in a la kiletsakpi ma mau a, mat a Jerusalem ah lal a chutsak mai ding a gua a, himaleh i Lalpau Jesu kha a la nuam lo ahi. Judate chun a la ngâkla ma mau leh a la kiletsakpi ma mau. Himaleh, a til ah chun Judate â ding ahi, a zaw in Greekte â ding ahi kit a, a zaw in Gentilete â ding le a hung hi kit tai. Pathian lopina chang hen la. Tunin ei u â ding le a hung hi theina i vang a pha khawp mai hi. I Lalpau Jesu hin khawvel boruak zosia hi a hung thengdang lam ah a hung transform ahi. Calvary a dan khan khawvel mihiamte dinmun a hung thengdang lam top ahi ti hi ka vak gen nuam ahi. Mi dam theite chun doctor a ngai pua a, dam theilote chun doctor a poimaw ui. Keima miphate ko ah hung ka hi puai. Migilote'n a gitlo uh, a haisan uh hukdam a um theina ding un, migilote hawl a hukdam ding ah mihiam chapa hi hung him ahi. Lalpa'n a thu malsawm hen la. Tunin Eden dan in mihiamte a la tha tâk, Pathian lak ah a la tha a, thiammaw a la chan tâk chu Sinai tâng ah dan chun maw ahi zia leh phalo ahi zia a hetchiansak ahi. Adam khan gilo ahi, a mandok pua. Ama a sual um kha a mudok zo pua. Himaleh Eden gitlona matdawna ding ah chun Pathian in Sinai tâng ah khan dan a la pia ahi. Sepaite haw'n duty-na mun vêl leh mun danger deu, a lauthawng um mun deu vêl haw a chia phat tak ua ahileh, a min chule ka vak hei zing diak pua. Computerte haw mangcha in mi a check ua ahileh, a luzâng ah kipat a vak tawl suk ua ahileh, a taksa chung ah gâlvan um a um ahi, thil phalo a puak a, mêlmate suknat theina ding a puak khâk ahileh, zia khan a mandok chet zing ahi. Bang gual in a taksa chung in a van lak in sêl lele, zia khan a mandok thei tei ahi. Eden gitlona matdawna ding ah chun Sinai tâng dan hi a poimaw tina ahi. Bawl in a ti a, bawl lo leh dan khan thiammaw a chan a. Zui in a ti kha, a zui zaw lo leh thiammaw a chan a. Gilo ahinau, tinglo ahinau, maw ahinau kha a suchian deu deu ahi. Dan thu chu limet tawhbang tina ahi. Rom bung 3 châng 20na chun, nasep thil bawl ziakin kuama thiam a chang pua. Himaleh dan thu hi gitlo kihetchianna bep ahi, Lalpa'n a thu malsawm hen la. Dan thil hi ziakin thiam i chang zo pua a. Sinai tâng dan chun thiammaw ei chan a, i mawnau ei hetchiansak tina ahi. Dan thu chu gitlo kihetchiansakna ahi a ti leh, Danthu chu limet tawhbang tina hi. Limet masang ai ding a i kiet leh, i mai ah nin umte zosia a kimu, i hoilona zosia le a kimu, i phatlona zosia le a kimu, i mai ah a thianglo um zosia a kimu. Himaleh zia tak ah limet khan i thianlona kha a suthiang theilo ahi. A suthiang ding chu bang hem ti leh tui a poimaw ahi. Limet chun i thianlona, i mai ninnate ei hetchiansak a, la zia tak hi a thiang puai, zia tak ah hin nin a um hi ti ei kawkmutu ahi. Himaleh limet khan a suthiang thei pua. Chia a tui ah i mai i phiat ahileh a thiang thei ahi. Danthu in mihiam thiam a chansak zo puai tina ahi. Danthu in mihiam hukdok zo lo maleh, danthu in thiammaw a la chan mihiamte chu Calvary tâng dan chun thiam a chan ta dai ahi. Pathian lopina chang hen la. Calvary tâng ah dan khan chu ei lau thawngsak ta pua, ei kipâksak zaw ta ahi. La saltannau kipat in keima'n ka hukdok ta'n, ka puidok tai, la sualna zosia ka ngaidam tai, a ti ahi. Zia tak ah a gilo sual kha kua? Mihiam ahi. Zia tak ah mihiamte gitlona kha khoi a um? Pathian lungchang ah um. Mihiamte gitlona chu keima um ahi i ti mai thei ui. Himaleh eima va hin gitlona vang um na'n a, migilo la hiu ei ti pa, Pathian lungchang ah chun mihiamte gitlona a um chet mai ahi. Mihiamte mawchansak kua? Pathian ahi. Thupiak zui lo, migilo, diabol a mi la hiu ei titu khan, a lungchang sung ah hin migilo in ei koi a, a mitmu ah chun migilo mêl in ei mu zing tina ahi. Zia gual ah thiamlo ei chan a, migilo a ei siam, ei simtu Pathian lungchang sung ah chun mihiamte gitlona a mang kha lo ahi. A um zing ah mihiamte a mu sin leh, a gitlona a mu, mihiamte a gel sin leh, mihiamte gitlona sualna chu Pathian lungthim sung ah chun a kilang zing a, mihiamte chung ah hin Pathian hi a kipâk kha lo ahi. Mihiamte chung ah hin Pathian a lungna zing tina ahi. Mihiamte gitlona Pathian lungchang in a um a. Ahileh i Bible châng simna va chun, i Lalpa Jesu Khrista thisan jal ah chun i sukkhelna zosiau ngaidam leh silthiang ahi tai. Lalpa'n a thu malsawm hen la. Zia tak ah in Jesu Khrista thisan jal ah gitlo, ngaidam leh silthiang i hi tau a ti hin, tuni hin ei ngaitua dan u le ahilo mai thei. Tui ah i kisil ding ahileh chu, i luzâng ah kipat ah tui ah i kibuak lo leh kithiang lo ahi. Gitlo silthiangna hi i pianthak phat tak ahileh, i gitlona zosia hi pum mang ah mang ziang ding, bei ziang ding ti ah i ngaituanau le a um mai thei hi. Pianthak phat tak ahileh, i lungthim sia le bei ziang ding, ahiloleh i ngaituana phalo zosia le bei ziang ding ti la gel mai thei ui. Himaleh maw, tuni hun ah hin i Lalpa Jesu Khrista thisan jal ah silthiangna hi mihiam lam zawk ahi puai ti ka gen nuam ahi. Abel thisan sâng ah thupha zaw gen a ti. Abel thisan chun Pathian kiang in thu a gen tina ahi. Pawsal khat in Abel leh Kaina chanchin hi a gen a. Kaina'n a naupa a that a, Pathian hetlona ding gam ah in a jam a, a jam a jam a, gim talua, chawl kisa talua in, vak kichawl hen ti a vak chut thâk chet leh Pathian in Kaina a hung ko hi a ti. Kaina, la hung tung tai maw? Bible ah vang chu a kizik chet puai. Kaina, la hung tung tai maw? La nau Abel khoi ah um a hem? Kei ka nau ching ka hi a hem? Ngai ti, la nau thisan in leisiat ah kipat in ei ko hi, a ti. I Bible simnau chun Abel thisan sâng ah thupha zaw gen. Abel thisan in Pathian kiang ah hi a upa Kaina hi a hêksiat hi tei dingin ka gingcha. Ka upa Kaina in ei that e, ka upa Kaina hi thisan sua hi, tual that ahi tia Pathian kiang a hêksiat hi tei ding ahi. Abel thisan chu leitual in a khe tha, himaleh a thu chun Pathian kiang in na a sêm ahi. I Lalpa Jesu Khrista thisan hi Kalvari tâng in a hung luang tha, hânsia dawlna mun lugu tâng ah chun a thisan a luang tha. Himaleh a thu chun Pathian kiang in na a sêm ahi. Hebraite bung 9 châng 12na, ama chun kêlte leh bawngnote thisan bangma mang lo in, ama thisan ngei mang in, mun thiangtho pen a lût in, khatvei thu in kumtuang tatna chu a chai kei zing ta ahi. Lalpa'n a thu malsawm hen la. Kêlcha thisan le a mang pua, gan thisan a mang pua, ama thisan ngei mang in, mun thiangtho pen a lût in, a ti hin. Khrista thisan jal ah hukdam, Khrista thisan hin Pathian kiang in na a sêm ahi ti hi ka vak gen nop ahi. Ni 40 leh jan 40 a hung tin in, van lam ah a chia to a, mun thiangtho pen, Pathian lalchutpha, Pathian umna khawpi ah chun Pathian âng sung in a va lût a. A thokna beliamte, a thokna thisante haw, a mabete haw chu Pa âng in saw a va bawl a. Keima mihiamte thok tha khêl in ka thuak ta'n, a thi khêl un ka thi ta'n, zia ka thokna beliam chu ahi, zia ka thisan chu ahi, Pa, keima'n mihiamte thok khêl ah ka thok tâk ziakin, keima ziakin mihiamte gitlona hi ngaidam ta'n, ti in Pathian kiang in ngaidam ei va dot piak ahi. Ei ua dingin palai ginum tak Jesu Khrista i nei ui a ti chu ahi. Pa âng sung ngaidam ei va dot piak a, tunin ngaidam i channau hi ei u phat ziak ahi puai. A chapa chu a en a, a thokna beliamte leh a thisan pawtte haw chu a mu in, a hepi ma ma a chapa Jesu Khrista chung ah chun kipâk talua in mihiamte sualna chu a pum ngaidam ziang tina ahi. Mi kuan le kisuanna a neilona ding un, nasep ziak hileh chu mite kisuang kha nau, himaleh kisuanna a neilona ding un ginna ziak a hukdam la hi zaw, Pathian lopina chang hen la. Ka pauchap hat ziak ah piangthak ka hi i ti mai thei ui. Ahilole, ka nasep phat ziak ah, kochuam tha ka kuan tam ziak ah, sawm ah khat ka piak tam ziak ah, Pathian ka chung ah lungdam a, van gam lût ding ka hi tin le i ngaitua mai thei ui. Tunin thil bawl ziak hileh chu mi kisuang ding ahiu. A bawl zo lote â ding ah chun upai um lo ding tina ahi. Himaleh zia ziak chu ahi puai. I Bible sim hat ziak un Pathian i chung ua kipâk kha lo ahi. Mihiamte chung ah hin Pathian a kipâk kha puai. Himaleh Jesu Khrista thisan jâl ah chun i gitloteu ngaidam ahi zawi ti hi ka gen nop ahi. La siamtu Paite la ah chun hitin a la siam u: Ken hoina khat lel zong ka neilo, ken hoina khat zong ka neilo, Jesu Khrist hoina kawppi in a tasak a, dik a sim in ka om lel hi. Aw tunin zong dikna ka neilo, ka hina zong mi khial lel ka hi. Khrist vang a siangtho, Khrist vang a hoi, ka hi lel hi, a ti. Tunin dingna neilo, felna neilo, thiangthona neilote chu Khrista jâlchau ah ngaidam leh silthiang i hiu ti tuni hun a hin ka gen nop ahi. I thiamchannau chu Khrista jâlchau ahi. Khrista jâl ah chun mi fel leh mi dik ah siam i hiu ti ka gen nuam ahi. Khrista thisan jâl ah silthiang ti hin, mihiamte lam zawk chu a va sil pua, mihiamte chung ah lungna zing ziang, Pathian lungnatna, Pathian lam zawk ah chun na a va sêm ahi. I vak hetthiam thei ding un pakhat vak gen nalai ka tin. Ka neu lai ua hin thingtâng in ka um ua, ka gilo ma ma ua. Pathian ni khan mi kikhop kâl in, lo zau in ka vâk lût ua, bu leh bâl zosia a ban in ka vât ua, sanggam khat vêl. Bu le ka vât uh, kawlbu le ka vât uh, changmai um zosia leh, thai um zosia leh ka vât chai to e, khawsawl pawt hi la gim tak ah ka va ki an deu in nitâk in ka hung kile ua, a he nai pua ua. A zing a hung hi phat in, lo neitu chu a lo lam ah va chia, na sêm ding a chia leh, a bu leh bâl kivât chai ziang chu a va mu phat a lungna talua, na le sêm thei talo. In lam ah hung kile a, khawmual a hung tun phat a chempawng chilphi ah, kua hem ei ngam, kua hem ei simmaw, lei ngam ua lei simmaw leh pang un, a ti. Mai âm tul tul ziang, et ngam lei lo, keu lawi khan, e, khai a dik ta puai, hung un ka ti. Khawpaw lam ah, gamlak lam ah ka kizam mang ua, gamlak lam ni tum in ka va kisêl ua. Jan khua hung chim phat ah chun ka hung kile kit uh, insung awl ah gûk thim ah hung vâk lût den den leh chanaute'n a le he kit uh. Bil ah ei man uh, ei kai uh. Zia sam ah hin man uh, ei kai kit chu upai um lo, zui di hiang ei kai dan dan uh. Zia tiang ah chun hun leh pha ding ahi. Mol pum khat a hung lau ah, zattul ah kipat a hil tuk khuk tiang ah ei vei kit uh. Thidup hial ah, bawl kit ta pua'ng ka, ei ngaidam in ti le le, ei ha vei deu deu ziang uh. Nungzâng zosia mol pum lim kigol suak. A leh nu leh pate'n zia bang lawm ah ei vei ah ei zep tau chu, lo neitu chu a kipâk ta di ti leh kipâk nai diak lo ahi. A lungdam ta diam ti leh a lungdam diak pua. A leh lo neitu, ka chung ua lungnatu kipâkna ding ah chu bang bawl ngai? Chini bawng nawi tawh, vokcha peng chuai chuai a mat ah, gan thisan sua ngai ta. Gan thisan ka sua ua, nu leh pate chu a va chia ua, migilo ka hiu, a sukhial ma ka hiu. Migilo hi leng le, ei ngaidam tau in ti in, gan thisan sua a, hoi tak ah bu leh me a huan ua, a nêksak ua. Chini bawng nawi hoi tak in hung awm ua, a dawnsak ua. Zia hi dawn inla, zia hi ne inla, la lungnatna chu damsak inla, ka gitlonau ei ngaidam in a ti phat un, lo neitu chun le a dawn a, a nêk phat in a lung a hung dam ta. A lung a hung dam phat ah chun, la gitlona zosiau ka ngaidam tai, a ti. Tu khêl vang gilo kit ta kiu in ti in, ei ngaidam a, himaleh thil khat tawh ei ngaidam khawm ahi. Gilo kit ta kiu in, zia gual ah khan um kit ta kiu in, ka ngaidam tai ti in ei ngaidam, ei ngaidam phat ah chu, a kiang le kichia ngam ta, ut leh le a phei chung ah le va kipomsak ngam hi ta. Masang ah kha chun nai le kinai ngam lo, gâl ei mu leh le lam ah viu. Ei ngaidam phat ah chun hangsan tak in a kiang in a ki um ngam ta ahi. A leh ei ngaidam ta chu, lo ah bu leh bâl ka suksiatteu zosia kha a pha kit ziang dia? Pha kit diak lo. A sian ngai a sia, ei ngaidam ta, himaleh keima sual um kha bei diak lo ahi. Pianthak ziak a mihing a sualna hi bei ziang ding tia la ngaitua leh chu hi diak lo ahi. Pianthak leng le sual chu a um zing a. Pastorte'n le a um a, upate'n le mi zosia hin sual hi beilo ahi ti ka gen nop ahi. Himaleh pianthak nung ah chun chu sual chu mêlma ahi zaw tai ti thu mai ahi. Mihing a gitlona chu a bei diak pua. Jesu Khrista thisan khan i sualna zosia kha a sil thiang ding a hem ti leh, ahi zaw puai. Mihingte chung ah lungna a, mihingte chung ah thangtawm zing ziang Pathian lungchang lam zawk chu Jesu Khrista thisan in a va sil thiang zaw ahi. Khrista thisan chu Pathian lungnatna thawidamna zawk ahi ti ka gen nop ahi. A chapa thisan a mu a, a thokna beliamte a mu phat in Pathian lungnatna chu a chapa jâl in a dam tai. Pathian lopina chang hen la. Mihingte gitlona zosia chu chapa jâl in ngaidam in a um tai. Ngaidam bep hilo in, zia tak a mihing migilote zosia chu Pathian in a cha in a sim kit ta ahi. Johan lekhathot pakhatna bung 3 châng 1, Ngai, ti a mupa'n ei hepina chu a nasan a lawm lawm e. Pathian chate ei sak tâk hi, zia chu eihaw ahile i hi him uh ahi. Lalpa'n a thu malsawm hen la. Zia tak ah chun ei ngaidam phat in a cha in ei sim kei tau ahi. A cha ei sim a, ei ngaidam phat ah chun mihing ah gitlona a um hi ti hi Pathian lungthim in a um talo ahi. Sâm 103 châng 12 ah, Sualam leh tumlam ah kigamlat gual in, mihingte mawna leh sukkhelna zosia chu kei ah kipat in gamla tak in ka koimang tai. Pathian in a thu malsawm hen la. A koimang phat in a geldok zing ta pua, a he zing ta pua, migilo, miphalo, midukdaklo ti in Pathian in ei gel talo tina ahi. Midik in ei sim tai. Himaleh tuni'n a poimaw pen chu maw, eima lam zawk i kisukdik ding uh hi a poimaw tina ahi. Pathian chu a mit mu, a mit ha, ama leh ama a hung kisukdik tina ahi. Migilo mêl ah ei mu zing kha, ama mit ha a hung kisukdik phat in midik mêl in ei mu. A lunggel ah migilo a ei gel zing ziang chu, a lunggel a hung kisukdik phat in mihingte chu midik in, mifel in ei gel thei ta ahi. Tuni hin sual sil thiang a ngaidam ti hi i thupi uh ahi ziakin, zia tak ah Calvary khan Pathian leh mihingte kâl khan chamna a hung siam a, la siamtu chun, a tansa kizop leh zop chu zop nan tin, ahinla vet din a lawm puai a ti. Love song ti dem, zawlla dan chu ahi thona chu, zia thu hi hoi ka sa. Mihingte leh Pathian kizopmatna a la tan ta chu, zopmatna ding hi thil haksa tak ahi. Kum za sâng bang zat hem lût a hin Pathian in theitawp in pan a la. Zawlneite mang in, a thilsiamte mang in, Pathian leh mihing zopmat ding dan hi a ngaitua a, himaleh kizopmatna taktak a um puai. A zopmat hi a haksa ahi. Himaleh Calvary ah chun Pathian leh mihingte i kizopmat thei kit tau ahi, Pathian lopina chang hen la. Zop chu zopmat nan tin, hi zong leh vet din a lawm puai. Jesu Khrista hung thokna, hung thina, a haksatnate haw hi et in vang chu a et a nuam lo ahi. A mêl le a lawm lo ahi. Himaleh ei u damna ding zawk ahi ti hi ka vak gen nuam ahi. Pathian cha in, Pathian in ei sim a, a golua dingin ei sim a, i mawna zosia kha Pathian in a la mang tai, midik in ei sim tai, ei ngaidam tai. Himaleh tuni hin Pathian cha i hi lam i kihe pua a, ngaidam i hi lam i kihe lo ziakin, zu i ne, sa i ne, i nop dan dan in i um u. Tuni hin unaute haw, Pathian cha i hiu ti hi i kihetchian ding hi a poimaw ahi ti ka vak gen nop ahi. Pathian cha hi kihetchian a, ngaidam hi kihetchian a, Pathian lam ah kile kit a, eima i kisukdik ding chau hi a vat ahi. Lalpa lam ah kile kit a, Khrista ngaidamna changte hi ziak un tuni hin eimau lam zawk sudik thei dingin Lalpa'n a thu ei malsawm piak hen la. Pathian thu lopi tak mai tangval M. Sasang, Revival Speaker a pat in i ngaithak zo tau a, kipâk um tak zet a. Tu'hin haina lam a la nai to i tin uh, Pathian pâk khawm kit i tin uh, la puitute'n la ei hung pui piak in tin uh, in mun a umte leh a la entute'n le lunggil tak in a la zawm unlang, Pathian a la pâk khawm dingin i kichial kit hi hen la. Pathian pâkna la i sak sawm zaw phat ule pauchapna nei tin uh, tuni tâk i hun uh chai dingin kisa i tiu. Christian Labu, la number 303na. Gilo ka hi, Lalpa ei ngaidam in. Gilo ka hi, Lalpa ei ngaidam in. Thupha ka hun chawi hi la keng ula, thupha ka hun chawi hi la keng ula. Ka kiang a la um lo le, ka kiang a la um lo le, khawvel kei â'n thi na, van le ka kâna gam ding, van le ka kâna gam ding, aw ei umpi, aw ei umpi. Huan a dang a um puai khawvel ahi, huan a dang a um puai khawvel ahi. Nang bep hun bêl in ka do gam a, nang bep hun bêl in ka do gam a, ka kiang a la um lo le, ka kiang a la um lo le, khawvel kei â'n thi na, van le ka kâna gam ding, van le ka kâna gam ding, aw ei umpi, ei umpi. Sawltak gamthip gam ah ka man nung hi, sawltak gamthip gam ah ka man nung hi, tu hin la aw chu hian ka hun nai hi, tu hin la aw chu hian ka hun nai hi. Ka kiang a la um lo le, khawvel kei â'n thi na, ka kiang a la um lo le, khawvel kei â'n thi na, van le ka kâna gam ding, van le ka kâna gam ding, aw ei umpi. Tu hin Lalpa, nang in ei sil thiang in, tu hin Lalpa, nang in ei sil thiang in, la gam â ding mêlma daw ngei, la gam â ding mêlma daw ngei ing ka. Ka kiang a la um lo le, ka kiang a la um lo le, khawvel kei â'n thi na, van le ka kâna gam ding, van le ka kâna gam ding, aw ei umpi. Pauchapna nei tiu. Lalpa, Home Crusade nangma'n tuni tâk tiang ka dotna mawl takteu lei dawnhu a zo thei ding ka um ziak un lopi ka sau la kiang kipâk thu ka hung gen ui. Lalpa, la thu ka ngaithâkteu tungtawn a pat in nangma'n ei hopi inlang, ei pawl inlang, Lalpa, ka thawmhaunateu a pat in nangma'n ei hihal thak kit inlang, Lalpa, mun tin a la thiltute le nangma'n la Thagau Thiangtho in umpi inlang, a lungthim uh thu gen dingin ka hung don uhi. Hun nuam tak mai lei mat zawsak ziakin la kiang kipâk thu ka hung gen u. Ka hun umna laiteu, zing hun a le hung sunzawm to ding ka hiu a, nangma'n ei puihuai zel intin la khut ah kivopsak in kipâk thu gen kawm in, ka Lalpau doi tak Jesu min in ka don uhi. Amen.